Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛ susugege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛnɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛɖɛ ɖi ɖe asisa ogbɛ susugege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖi ɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛ susugege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ sɔ mɔ jɔmiɔn naɖo lilɛ jɛ ehe nyi nuyiwa mítɔn ji, oxo mima, oxo gbɛ tɔn lɔ, bɔ egbe mí ɖo lilɛ jɛ ota 8tɔ weta Ezekiɛli tɔn. E hihia ɖo le: E sɔ wa jɔ to xwe 6tɔ mɛ, to osun 6tɔ mɛ, to azan 5tɔ osun lɔ tɔn mɛ, le nyɛ sinai to oxɔ she mɛ, bɔ mɛxo Juda tɔn lɛ sinai to nukɔn she, wɛ alɔ Oklunɔ Jiwheyɛwhe tɔn flɛ finɛ ɖo oji e. Hwenɛnu wɛ nyɛ ɖayi e go, bo kpɔn, akpajlɛ ɖe ɖi awusɔhia miɔn tɔn, sɔn awusɔhia adajamɛ etɔn tɔn kpo hlan ɖɔ ɖayi kpo, miɔn kpo, sɔn awusɔhia adajimɛ etɔn kpo, kpoɖɔ hlan aga dali, ɖi awusɔhia osisɛ tɔn, ɖi ambeli na kpinkpɛn. Ewɔ sɔ ɖe ojlɛmɔ alɔ ɖe tɔn jɛgbonu, bo hɛn mi gbɔn oda si shlɔ ota she tɔn ɖe dali. Gbigbɔ lɔ sɔ ze mi ɖaga ɖo ayigba kpo olɔn kpo shɛnshɛn kpo, bo sɔ hɛn mi to numimɔ Jiwheyɛwhe tɔn lɛ tɔn mɛ wa Jelusalɛm, jɛ ohɔngbo awanu nukɔnkɔn tɔn lɔ tɔn kɔn, he kpɔn hlan agewaji dali, fie ayisinu boshiɔ awuhwan tɔn lɔ tɔn te, he gblexomɛ hlan awuhwan mɛ. Bo ɖayi e go, gigo Jiwheyɛwhe Izlaɛli tɔn tɔn tin finɛ, kɛɖɛ ɖi awusɔhia mimiɔn he nyɛ mɔ to fi votɛn lɔ mɛ. Hwenɛnu wɛ ewɔ ɖɔ hlan mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, ze nukun towe lɛ ɖaga dinvie do alixo hlan agewaji dali. Mɔ nyɛ ze nukun she ɖaga ɖo alixo hlan agewaji dali, bo sɔ kpɔn, agewaji sɔn ohɔngbo agba boshiɔ awuhwan tɔn tɔn mɛ to xɔmɛ biɔ mɛ. Ewɔ sɔ ɖɔmɔ hlan mi ɖɔmɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, hiɛ mɔ nu he ye to wiwa, yeɖɔ osunu ɖaxo lɛ he oxwe Izlaɛli tɔn wa to ofi e, naɖo hɛn ye yi aganu bwebwe sɔn fiwiwe she mɛ? Shigba hiɛ ni sɔ vɔ lɛ, hiɛ na sɔ mɔ osunu ɖaxo ɖaxo lɛ. Ewɔ sɔ hɛn mi wá jɛ ohɔn awanu lɔ tɔn ji. Hwenu e na nyɛ sɔ kpɔn, ɖayi e go, odo ɖe to odo lɔ mɛ. Hwenɛnu wɛ e ɖɔ xlán mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, kun do kun do dinvie to ado lɔ mɛ. Hwenu e na nyɛ ko sɔ kun do to ado lɔ mɛ, ɖayi e go, ohɔn ɖe go. Ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, yi xɔmɛ bo kpɔn osunu nylankan xe ye to wiwa to ofi. Mɔ wɛ nyɛ yi xɔmɛ bo sɔ mɔ, bo sɔ kpɔn ojlɛmɔ onu xe nɔ lin lɛ tɔn lɛ kpo, kpo gbekanlin osununɔ lɛ kpo, kpo ovodun oxwe Izlaɛli tɔn tɔn lɛ kpo, xe ye basi jlɛmɔ na to ado lɔ ji lɛdo kpe. Sunnusi 70 sɔn mɛxo oxwe Izlaɛli tɔn gbe lɛ tɔn site to finɛ to ye nukɔn, kpoɖɔ to gblagbla yetɔn mɛ wɛ Jazania visunnu Ɔfania tɔn site te. Omɛ ɖokpo ɖokpo kpo nunyɔwangban etɔn kpo to alɔ etɔn mɛ. Owan vivi sɔn azɔtiti nunyɔwan lɔ tɔn mɛ tɔn sɔn xɛ aga yi. Hwenɛnu wɛ ewɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, visunnu gbɛtɔ tɔn, hiɛ ko mɔ nu xe mɛxo oxwe Izlaɛli tɔn gbe tɔn lɛ to wiwa to zinvlu mɛ, omɛ ɖokpo ɖokpo to abo boshiɔ tɔn etɔn lɛ mɛ? Na ye ɖɔ mɔ, Oklunɔ ma mɔ mi gba, Oklunɔ ko gbɛ ayigba lɔ ɖayi. Ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ga ɖɔ, hiɛ na gbɛ sɔ vɔ mɔ osunu ɖaxo ɖevo lɛ xe ye to wiwa. Hwenɛnu wɛ ewɔ sɔ hɛn mi wá jɛ ohɔngbo oxɔ Oklunɔ tɔn lɔ tɔn tɔn ji, xe tin xlán agawaji dali, bo ɖayi e go, nyɔnusi lɛ sinai to finɛ to avi vi na Tamuzi. Hwenɛnu wɛ ewɔ sɔ ɖɔ xlán mi ɖɔ, hiɛ ko mɔ exe, hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn e? Hiɛ na gbɛ sɔ vɔ mɔ osunu ɖaxo hugan exe lɛ. Ewɔ sɔ hɛn mi wá biɔ awanu nukɔn oxɔ Oklunɔ tɔn lɔ tɔn mɛ, bo ɖayi e go, to ohɔn tɛmpli Oklunɔ tɔn tɔn ji, to agbo gangan kpo agba lɔ kpo shɛnshɛn wɛ sunnu 25 nkɔ te kpo nɛgbe yetɔn lɛ kpo xlán tɛmpli Oklunɔ tɔn dali kpoɖɔ nukunmɛ yetɔn lɛ xlán hwezɛtɛn dali. Ye sɔ to talia yi na oxwe. Ye sɔ to otalia yi na oxwe xlán hwezɛtɛn dali. Hwenɛnu wɛ ewɔ sɔ ɖɔ xia mi ɖɔ, hiɛ ko mɔ exe, hiɛ visunnu gbɛtɔ tɔn e? Be onu fuafua ɖe wɛ xlán oxwe Juda tɔn ɖe, ɖɔ ye wle wa osunu lɛ xe ye to wiwa to ofi e? Na ye ko yi huhlɔn ɖo gɔ ayigba lɔ, bo ko sɔ vɔ lɛ nado hɛn xomɛ gble mi hlan aji. Bo kpɔn, ye ze atinla lɔ jɛ awɔtin yetɔn. Enɛ wutu wɛ nyɛnga na zan to xomɛwlu mɛ. Nukun she ma na hla ɖo te gba, mɔ nyɛ ma na sɔ tindo awubla, kpoɖɔ ye tlɛ yi ogbe lele ɖo daxwa to oto she lɛ mɛ, kanso nyɛ ma na se ye gba. Wɛ ni mi ɖo kpɔn mɛ nyi wana, mi na mɔ nɔ mlɔ nu yi wa vovo, walɔ vovo nyra kan ɛnɛ wɛ Jiwheyɛwhe ɖe ta na. Bɔ mi gan yrɔ ehe nyi Ezekiɛli ota 8 lɔ ɖɔ numɛsɛn alo hunsinsɛn to goxɔ lɔ mɛ. Bɔ hunsinsɛn titan ehe ye kpla ɖo ehe nyi ohun sinsɛn he hɛn awuhwan Jiwheyɛwhe tɔn fɔn cite. Bɔ ni mi na kpɔn to egbe din, etɛ lɛ wɛ sigan hɛn awuhwan Jiwheyɛwhe tɔn hɛn wa do mi ji? Hwenu e mi lilɛkɔ sɔn ehe nyi wɛnɖagbe nugbo tɔn lɔ mɛ, bo wa jɛ wɛnɖagbe ɖevo, akwɛ sin ɖagbe lɛ din ji, ohwankpɛ sin ɖagbe lɛ din ji, ogigo ayigba ji fi tɔn sin ɖagbe lɛ ji. Bɔ ma ɖo ɖɔɖɔ vɔ ɖɔ, mi wo ɖɔɖɔ mlɔ, nu yɔyɔ ɖe ma tin to hwe glɔ, agba kɛkɛ lɔ ɖo lɛ, bɔ ɖe ko jɔ ɖo wa yi, mɔ wɛ gbɛ tin bo to jijɔ. Bɔ ni mi na kpɔn mɛ he Ezekiɛli mɔ enɛ to bibɛ ota 8 tɔn lɔ, bɔ e sɔ awu hia ɛ kaka bo dɔn sɔn ɖa etɔn ta. Klisti Jesu wɛ, awusɔhia gigo Klisti Jesu tɔn wɛ. Bɔ ni mi mɔ ɖe e ɖe ta na ɖo ɖɔ e tayi ɖi miyɔ to te, e ɖo na hɛn mi ɖibu si Jiwheyɛwhe. E ɖo na hɛn mi ɖibu si mɛhwlɛngantɔ. Ntoli mɛhwlɛngantɔ e ku tayi ɖi lɛngbɔ, e wa tayi ɖi lɛngbɔ. Hwenu e xo tomɛ nɛ, e ma kɛnu. Ye tun tan nukun mɛ nɛ, e ma ɖɔ nuɖe. Ye sɔ hwɛ adaja mɛ nɛ, ye hwe ɖo satin ji, e sɔ ɖɔ tɔ jona ye ɖo ye ma nyɔ nu ye wa. Etɛ wutu? Na hwlɛngan akɔta lɛ kpo tɔn. Bɔ mɛ ɖe kpekpe ma mɔ hwlɛngan lɔ kwɛ kaka bɔ e na ɖo lɛkɔ wa, kabi kaka bɔ mɛ lɔ na ɖo kukutɔ, mɛ enɛ bi ohwlɛ gble do mavɔ mavɔ mɛ. Ntoli hwlɛngantɔ na lɛkɔ wa, e na lɛkɔ wa, e ma lɛkɔ wa tayi ɖi lɛngbɔvu, e na lɛkɔ wa tayi ɖi kinikini. Bɔ ni a nyɔ ɖe kinikini nɔ trɛn ehe nyi olan, okanlin ɖe to nukɔn nɛ he na ze ta. Mi na ɖibu si Klisti Jesu. Bɔ ni mi ɖo kpɔn, mi na mɔ nɔ mlɔ walɔ nɛ lɛ, e vɛ Jiwheyɛwhe ko kaka bɔ e ɖe ɖevi etɔn hwlɛngantɔ hlan jɛ nukɔn. E mɔ wa tayi ɖi ehe lɛngbɔvu lɔ nɛ, shigba na ɖo wa do alɔ e go. Bɔ ni mi kpɔn to egbe din, mi gan mɔ osunnu mɔkɔ awuhwan tɔn enɛ lɛ to agun sukpɔ mɛ ma, agun ɖevo lɛ tin, ye lɛ na ɖo ayi kpodo ehe nyi atin kpikpa etɔn alɔkpa alɔkpa lɛ kpo, bo na ɖo to tali ayi na Jiwheyɛwhe. Bɔ mɛ ɖe na ɖɔ, fie xomɛ gble Jiwheyɛwhe tɔn lɔ ka tin te to ye ji? E ma do to te kun ye to din nɛ, e to te kun ye to nukɔn. Wɛ zɔn nɔ jo ye do, ye nɔ yi azɔn yetɔn yi wa. Mɛ ɖevo lɛ to tin bɔ Lɛgba ma tlɛ mɔ nukun bia na, ɖo ye ko nu alɛ nkɔnkɔ kpo Lɛgba kpo. Bɔ ni Lɛgba na biɔ nukun na ye, ye nyɔ avɔ ɖe ye na san, ye nyɔ atin, ye nyɔ onu ye na jrɛ, bo na ɖo miɔ xomɛ na Lɛgba. Shigba hwenu ye na ku bo na jɛ Jiwheyɛwhe sin nukɔn, ye ma gan sɔ mɔ lɛnvɔjɔ ba. Avɔ ɖe ma sɔ tin ma ye gan sɔ san. Avɔ sinsan ɖe ma sɔ tin mo gan sɔ ɖɔ xo ɖo ehe nyi ohun sinsɛn he hɛn awuhwan lɔ wa ɖo nukɔn yetɔn. Bɔ akpa awetɔ ji mi na ylɔ ɖɔ ehe nyi ohun sinsɛn wiwla yetɔn abi numɛsɛn wiwla yetɔn. Bɔ numɛsɛn sukpɔ wɛ wla to ayiha mitɔn lɛ mɛ, ayiha ehe nyi yisenɔ sukpɔ tɔn mɛ. Bɔ ni e kpɔn hunsɛntɔ lɛ, yewlɛ tɔn lɛ tɛ nɔ jɛ glan. Bɔ ni e wa to yisenɔ ɖevo lɛ kpɔn, walɔ ɖevo lɛ tin, bɔ hɛn alɔkplata wa bɔ to agun mɛ din, e sukpɔ wa ɖo aze flelelele, ɖe lɛ sɔ tin ye ma tɛ sɔ nɔ ze wla. Ye na do ɖo na we vlan can le. Nu wɛ ni gbɛtɔ akun enɛ lɛ go kpoko kaka. Yi nɔ ɖɔ be vi ni nɔ ɖɔ gbɛtɔ nɔ agun mɛ. Kabi ma ba yise ce bo nɔ akpa ce kleun. Ni Mawu na mi mɛ, aho Mawu na mɛ nɔ ye mɛ, na nɔ ye mɛ mɛ. Ni sɔ ɖɔ tɔn sɔn ye mɛ, na sɔ tɔn sɔn ye mɛ. Wɛ oɖɛ lo kpɔn a nɔ xo. A ɖike azetɔ xo we wa yi ɖo kun lo. Hwenu ya wɔ lɛnvɔjɔ. A ɖo a do gan. Bo na hɔn hun. Bo na biɔ huhlɔn gbigbɔ wiwe, na ɖo ci miyɔn aze tɔn tɔn, na ɖo ɖu. Bɛ huhlɔn lɔ kpo ɖo afɔ Kristi tɔn glɔ. Ɖiɖe afɔ ganvɛnɔ lɔ, ɖiɖe ye ɖe ta na ɖo to. Ehe sɔ xia mɛ. Na ɖo gbidi kple kpo kpakpata. Bɔ kɛɖɛ ɖiɖe ye ɖe ta ɖo, nusisɛn wiwla he do hɛn bo do ta lia yi na to wiwla mɛ bɔ Jiwheyɛwhe hɛn Ezekiɛli mɔ. Mɔ wɛ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo tayi ɖi yisenɔ e ɖo na gba ayixa etɔn mɛ kpɔn ɖɔ etɛ wɛ to wiwla ayixa ce mɛ. Nutɛ nkɔ lɛ wɛ nyɔɛ. Alɔkpa ɖe nɔ xo ɖɛ ɖo, ogan ɖe mɛ nɔ xo ɖɛ ɖo, osun ɖe na kpɔn ɖo xo ɖɛ, ohwe ɖe na kpɔn ɖo xo ɖɛ. Ni gbɛtɔ ma lɛnvɔjɔ, yisenɔ ɖe ma lɛnvɔjɔ sɔn yɛ, e na ku bo na jɛ Jiwheyɛwhe sin nukɔn, na ɖɔ yi tɔn nukɔn ce, azɔn ylankan watɔ, ntori nyɛ ma yɔn we. Hwɛco e ka na sɛ ɖɔ mɔ, hwenu oku lɔ wa, angeli Lɛgba tɔn lɛ, demon lɛ na dɔn alɔ amɛ, plan mɛ sɔ yi, ehe to kla te. Bɔ hwenu e na fɔn ciɔ enɛ lɛ ɖo te, to hwɛdida hwenu, e na sɔ ɖɔ ayi ɖɔ trɔn sɔn nukɔn ce, nyɛ ma yɔn mi, azɔn ylankan watɔ. Cɛ wo ɖike gbe mɔnkɔ etɔn do mi go blo. Ni gbe mɔnkɔ ma ka na tɔn do mi go, mi lɔsu na gba miɖe mɛ kpɔn. Surtout ɖe mi jɛ jlɛ godo tɔn ni. Bɔ nu nkɔnkɔ tin. Nu nkɔnkɔ ɖo tin. Hey. Bɔ ni mi lilɛ wa ɖo ehe nyi akpa atɔntɔ ji, mi na mɔ ehe nyi Jiwheyɛwhe, vodun ɖe ye do sɛn, nyɔnu lɛ wɛ do sɛn nɛ. Bɔ ye da alɔ akɔn bo do avivi, ye yɔ ɖɔ Tamuzi. Tamuzi lɔ acɛkpikpa ɖe wɛ, gbigbɔ ɖe wɛ bo nɔ Silian lɛ sin oto mɛ. Bɔ aho e tayi ɖɔ mɔ wɛ nɔ hɛn ye mɔ aho sinsɛn lɛ, bɔ atin sinsɛn nyɛ wɛ, flawa lɛ, bɔ ni mi a kpɔn acɛkpikpa milɛ tɔn mɛ ɖe to ehe mi wɛ to hɔnkɔn sin lɔn tɔntɔn yin to fi e yɔ ɖɔ Sidan, to fi e lɛ ehe acɛkpikpa enɛ yi tɛnmɛ, bɔ togun gan lɛ lɔ ku lɔ mɔ, ye jlo ɖɔ mlɔ oto lɔ ni tin na ehe nyi végétation kpodo écologie kpo, ma yɔn ɖe gan yɔ ɖɔ gungbe mɛ, bɔ ye jlo atin lɛ ni gbɔn fi lɛ kpo, sinsɛn lɛ kpo, ehe nyi nu lɛ kpo ni to mlɔnlɔn kpo flawa lɛ kpo. Wɛ n ko ɖɔ to akpaxwe yovogbe tɔn mɛ ɖɔ mlɔ enɛ lɛ ɖe ma hwlɛn mi gan gba. Ɖo mi wu, togan lɛ, mi wu, migan lɛ, mi se ogbe Jiwheyɛwhe tɔn. Enɛ lɛ ɖe ma hwlɛn mi gan, Kristi Jesu wɛ hwlɛn mɛ gan. Ovɛ e ɖo mi wu bɔ mi vɛ do ɖɔ, otogan lɛ vɛ do ɖɔ mlɔ be ni eli lɛ jɛ végétation, écologie wɛ na hwlɛn togun. Lalo kɛɖɛ wɛ, lalo, lalo. Ma tin Kristi, akɔta ɖe ma mɔ hwlɛngan. Ma tin hwlɛngantɔ, gbɛtɔ ɖe kpekpe ma mɔ hwlɛngan. Eye mi ɖi. Wɛ n ko ɖɔ ɖayi ɖɔ nu aho nuwo ɖe ma tin, nu lɛ kpo, nu lɔ lɛ agbalɔ ɖo lilɛ, agbalɔ ɖo yɛ, nu yɔyɔ ɖe ma tin to hwe lɔ glɔ, nu e ko jɔ lɔ lɛ ɖokpo lɔ lɛ jɛn vɔ tin bo to jijɔ. Bɔ akpa ɛnɛtɔ, mi na mɔ ehe nyi sinsɛn ohwe tɔn. Bɔ ni mi ko kpɔn, mi na mɔ ɖɔ sinsɛnnɔ ɖe lɛ, yelɛ ma tɛ sɔ ze wla, osun kpo hwe kpo, ɖiɖe n ko ɖɔ ɖo wa yi, bɔ e tɛ ko sɔ biɔ agun Kristi tɔn mɛ din, bɔ e na ɖɔ ohwe ya li ta yi na ya ja xo ɖɛ kpɔn fi ohwe zɛ hwɛ te. Nɛ lɛ ɖe ma kpa gigo na Jiwheyɛwhe kpɔn. Ma ɖo ɖɔ do vɔ ɖɔ, n hwe si na ɖo akpa vovo ɛnɛ. Akpa tintan, mi hun nukun mɛ na ehe nyi ohun sinsɛn he hɛn awuhwan wa, awuhwan Jiwheyɛwhe tɔn. Bɔ mi ɖɔ ɖɔ agun ɖe lɛ mɛ e ko tin to flele, bɔ ye lɛ ze numɛsɛn lɛ ɖayi bo kpa ye ɖayi bo yi bayi ɖiɖe ye jlo ɖo na ye ɖe, bɔ enɛ lɛ kpo ka ɖe xomɛgble Jihweyɛhwe tɔn wa. Bɔ akpa ɖevo ji ɔ, akpa wetɔ mi do mɔ ehe nyi onumɛsɛn he hwla to oxɔ wiwla etɔn lɛ mɛ. Bɔ mi ɖɔ oxɔ wiwla lɛ, e taɖi ayiha wiwla lɛ. Ɖe ye na yise, ye na ɖɔ ye mi Klisti tɔn, sigba nusinsɛn sukpɔ wiwla wa ci ayiha mɛ, walɔ sukpɔ, ehe wɛ ye na do egbe ye ma ɖo ado nu vɛ, ye ma ɖo ado ami vɛ, ye ma kpɔ oxunɔ to kpɔ, bɔ ye ma kan ɖɔ be ye mɔ hwlɛngan nugbo ya, kabi ye bu to hwlɛngan lɔ mɛ ajiji mɛ. Bɔ akpa atɔntɔ, mi mɔ fi ye nyɔnu lɔ lɛ yi do sɛn ehe nyi jihwe yɛhwe ylɔ Tamuzi, to su yɛhwe Sumerianu lɛ tɔn dali, bɔ enɛ xo kpata ɖo atin lɛ kpo, sinsɛn lɛ kpo, atin flawa lɛ o, bɔ enɛ wɛ gan na ye. Sinsɛn wɛ nyɔnu enɛ lɛ vɛdo wɛ ye tin bo to avivi na, toli jlɛ etɔn wa yi ɖo ye ɖɔ ɖɔ e ku. Mi mɔ nu a? Ayɔnugbe ɖɔ afọ́jú l'aláìgbàgbọ́. Bɔ akpa ɛnɛtɔ ji, ye wa ɖɔ do gbɔn ehe nyi yɛhwe to ohwe sɛn lɛ. Bɔ bɔya ɖevo lɛ sɔ tin bɔ ma ɖe ta na. Bɔ n ko ɖɔ ɖayi ɖɔ mi lɔ, ni mi to nukɔn yi, mi na mɔ nu he Izraɛlivi lɛ ɖo bayi kaka bɔ Jihweyɛhwe sin xomɛgble ɖo wa ye ji ɖɔ mi na viva yi, bɔ xomɛgble nɛ lɔ wɛ xodo yi kaka ɖo jɛ jlɛ Hitler tɔn hwenɛnu, bɔ e ɖo yi vivasudo. N ɖɔ mi. Bɔ n ko ɖɔ ɖɔ ma sɔ ɖo ɖɔ ɖɔ vɔ ɖɔ ɖo, ni mi ma tɛɖo Klisti go, Jihweyɛhwe nɔ wa ni na mi. Ni lɛgba wɛ nɔ réclamer nu to Jihweyɛhwe sin nkɔ na ɖo do tomɛ yi mɛ ji agɔ, bɔ tukla nɔ bɛ wezun nɔ kankan. Ni e gbɔn nɔ atɔ ehe ko ya gbɔn woli ehe we sɔ. Ye nɔ a ɖo tranquillité hwɛ co ɖo stabilité. Jesu ni tun mi ɖote sɔn nu ɖe kpo mɔkɔ mɛ to kpɔlɛ gan si ali ji to oyin Jesu tɔn. Bɔ na nɔte to fi na xoɖɛ kle. Baba, to Jesu sin nkɔ mɛ, sukpɔ wɛ tin to ehe nyi ogbeji zɔnlin enɛ lɛ mɛ, ma xɔ aliho to kpikpe mɛ, bɔ ye do bayi ɖiɖe e jlo ye ɖo, ye ɖo lɛn ɖiɖe e jlo ye ɖo, ye ɖo ɖɔ ɖiɖe e jlo ye ɖo, ye ɖo yi bayi ɖiɖe e jlo ye ɖo. Nyɛ n wa na ɖo si na ɖo ɖɔ jale, ɖe he nyi towe lɛ, de ye ɖo vo, de ye ɖo vo. Ɖe ɖo na mɔ lɛ vɔjɔ yi hwɛ co fɔn towe na ɖɔ nu, kabi hwɛ co oku na ɖo amɔ a. Baba, ɖike ni mɔ lɛ vɔjɔ to Jesu sin nkɔ mɛ, to jlɛ mɛ mi te e. Kpɛ ɖe he nyi towe lɛ he to naïf, he ma mɔ do na nu sukpɔ, hwla ye sɔn ehe nyi oɖe kpo nɛ lɛ mɛ, hwla ye sɔn ehe nyi ohun sinsɛn mɔkɔtɔn lɛ mɛ, hwla ye sɔn ehe nyi yɛhwe nyinyankan enɛ lɛ sin acɛkpikpa sin alɔ mɛ to Jesu sin nkɔ mɛ, bo tun kan na sukpɔ, na sukpɔ ni mɔ ehe kan cica nugbo kpodo yɛ kpo he e ma yin ɖɔ mlɔ e a, n toli ma mɔ he na yi wezun gbɔn fi, na ba he gbɔn fi. Ari kapa la shende bo, o mahane hali kapa ta kapa eli ma santa kapa. Tun ɖote he gbigbɔ divination tɔn ko yi bla lɛ, bɔ e na kpɔn ɖɔ toli bɔya emi nɔ numimɔ to amlɔ mɛ, be gbigbɔ kunɔ tɔn. E ma yɔn ɖɔ mlɔ e, gbigbɔ divination tɔn wɛ ko yi azɔn bo do yi wa, wɛ ko yi alinɔ etɔn yi bla. O Baba tɔn, wa lɛ kɔ adewe to nugbo nugbo e, bo hɛn gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo taɖi yisenɔ do alɔ e ji nu e, ni ɖe kpo he gan glɔn alɔ na, he yin enlèvement, he gan glɔn alɔ na hwlɛngan kpikpe to nukɔn, to oku godo, to Jesu sin nkɔ mɛ wɛ xoɖɛ lɔ te, ni cɛ. Mi wan, ma sɔ yi nukɔn gan. Mo ba cɛ, ma nɔ fi ɖe bo ɖɔ han ɖe tɛte to yise lɔ mɛ blo. Ɖe ehe o, ayigba ji mi te, mɔ jɛ lɔn wɛ zɔn bɔ yi nɔ mɔ nu nkɔnkɔn bɔ sɔ ɖe mi ka nɔ mɔ nu nkɔnkɔn lɔ gbɔn mɛɖe, okunɔ ɖe ɖote na ɖo si nyɔ do to kɔgɔ na etɔnɔ lɛ gbɔn xo lɔ dali, ye ma na bɛ. Mɛɖe wɛ ɖɔ ɖɔ ahwenu yɛ mɔ dasa tɔ to ako mɛ, mɔ jɛ tɔ lɔ dasa lɔ ji blo jɛ lɔ sumɔ yɔnu e to te kpɔn we. Gbɛtɔ ɖokpokpo nɔ axɔ ayiha etɔn na ɖo wle awu, na ɖo kpe Kristi to asɔ mɛ, to gigo lɔ mɛ. Aya oku na sɔ amɔ mi, mi na sɔ wle awu, ni e ɖɔ na amɔ mi nyɛ, e na nɔ amɔ mi to jlɛ kpikpe tɔn mɛ, ojlɛ gigo tɔn mɛ. Ma sɔ yi nukɔn gan mɔ. Mi n ɖɔ do ce bo n ɖɔ do mɛhwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi hwe ɖevo to jlɛ mitɔn, ogbɛ kpodo ogbɛ susu gege kpo mɛ. E dabɔ.